သင်တူၺ်း တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ သွင်ၽၢႆႇ ဝၢႆးသေ တိုၵ်းၵၼ်မႃး ႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေ ၵမ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတႆးႁဝ်း မီးလွင်ႈလူႉသုမ်း ၼႃႈလိၼ်ၵႂႃႇတင်းၼမ်၊ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵုမ်းၵမ်ၵႂႃႇတင်းၼမ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ၶိူဝ်းတႆးၵေႃႈ လႆႈတူၵ်းၵႂႃႇၼႂ်းၵမ်မိုဝ်းပိူၼ်ႈတင်းၼမ်။ သိုၵ်းတႆးၵေႃႈ လႆႈလူတ်းယွမ်းႁႅင်းလူင်းၵႂႃႇ တီႈတႄႉဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ် ဢၼ်တီႈပူၼ်ႉမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈႁၼ် တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်း သွင်ၽၢႆႇ ၶတ်းၸႂ် ၶဝ်ႈႁႃၵၼ် တိူဝ်းၼမ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈတင်းၽၢႆႇသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ တင်းသွင်ၽၢႆႇ ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇ SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၶၢဝ်ႇ ၽၢႆႇတၢင်းတႆးလွတ်ႈလႅဝ်းၶဝ်ၼႆႉ တင်းသွင်ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈ မႃးဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇ ၵၢဝ်ႇႁႃတၢင်းၽိတ်းၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၵႃႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁၼ်ၸႅင်ႈလႅင်းဝႃႈ တင်းသွင်ၽၢႆႇၵေႃႈ မီးလွင်ႈၶႂ်ႈဢုပ်ႇၵၼ်ယူႇ တွၼ်ႈတႃႇတေယူႇလွတ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ် ၵၢပ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူႈပွၵ်ႈတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢပ်ႈပၢၼ်တီႈဝႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈ ပႆႇပေႃးၼမ်တၢၼ်ႇတႆး၊ တႆးၵေႃႈ လႆႈဢဝ်တီႈယူႇဝႆႉၼမ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်မႃးၼႆႉ ၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်း ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်း တိူဝ်းၼမ်မႃး၊ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ မီးႁႅင်းသိုၵ်းၼမ်မႃး။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈမီးႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းၼမ်မႃးၼႆႉ မီးႁႅင်းသိုၵ်းၼမ်မႃးၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈဝႃႈ မီးၼႃႈတီႈၵုမ်းၵမ် ႁင်းတူဝ်ၵဝ်ႇမႃးၼႆႉ ၵေႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈထၢင်ႇလဵၵ်ႉတႆး ၶႂ်ႈလူလၢႆတႆးမႃးၵေႃႈ မီးမႃးၼမ်တႄႉတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႂ်းလွင်ႈတၢင်းလၢႆလွင်ႈလၢႆတၢင်း လၢႆၸိူဝ်ႉလၢႆဢၼ်သေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတႆးႁဝ်း ၶိုၼ်းလႆႈမႃး ၸိူဝ်းဢၼ်ယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၵႃႈႁဝ်းဝႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းလႆႈၶိုၼ်းမႃးယိပ်းမိုဝ်းၵၼ်ၶိုၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ လွင်ႈဢၼ်သႄႉၼႄး သႄႉသွမ်းၵၼ် ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁၢႆလူင်းၵႂႃႇၼမ်တႄႉတႄႉ။ ယွၼ်ႉသင်လႃႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းတေမႃးလၢတ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇမႃးလၢတ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ ဢၼ်မၼ်းမုင်ႈမွင်းသုင်သုတ်းၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ၶႂ်ႈႁၼ်တႆးႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းမုင်ႈမွင်းသုင်သုတ်း ၶွင်တႆးၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးလွင်ႈတိုၵ်း မီးလွင်ႈယိုဝ်းၵၼ်ၼႆ ဢၼ်ဝႃႈ ၵဝ်ယူႇၽၢႆႇမႂ်း မႂ်းယူႇၽၢႆႇၵဝ် ၵဝ်ယူႇၽၢႆႇၼၼ်ႉ မႂ်းယူႇၽၢႆႇၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေႁၢႆၵႂႃႇၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ်သေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးတၢင်းမုင်ႈမွင်းၶိုၼ်ႈမႃး ဢိတ်းဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၶၢဝ်းယၢမ်း မၼ်းတႆးႁဝ်းတိုၵ်းၵၼ်ယိုဝ်းၵၼ် ႁိမ်ၼႃႈလိၼ် ၶႅၼ်ၼႃႈတီႈၵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ မၼ်းၵေႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းၵႂႃႇ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ထိုင်တီႈ တပ်ႉသိုၵ်းတႆး တင်းသွင်ၽၢႆႇၼႆႉ ပေႃးလႆႈႁႄႉႁၢမ်ႈဝႃႈ ၽႂ်ပၢႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးၽႂ်ၶၢႆႁႆႈၶၢႆၼႃးၼႆႉ ပေႃးၵူၼ်းသိုဝ်ႉ တေလႆႈသုမ်းလၢႆ၊ ပေႃးၵူၼ်းၶၢႆ တေလႆႈၺႃးတၢမ်ႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပၵ်းပိူင် ဢၼ်တႆးႁဝ်းသွင်ၸုမ်းၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၶူဝ်းၶဵဝ်ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ မၵ်းမၼ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပေႃးၽႂ်ၶၢႆႁႆႈၶၢႆၼႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ၵေႃႉၶၢႆၵေႃႈ ၵေႃႉသိုဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈသုမ်းလၢႆ၊ ၵေႃႉၶၢႆၵေႃႈ တေၺႃးတၢမ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈ တီႈတင်းတပ်ႉသိုၵ်းတႆးသွင်ၽၢႆႇ လႆႈဢွၵ်ႇမႃးႁႄႉႁၢမ်ႈဝႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းၶၢဝ်းယၢမ်း မၼ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းၵႂႃႇ တင်းၼမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ မၼ်းၽွမ်ႉၵၼ်ယဝ်ႉႁႃႉ၊ တႆးႁဝ်းလီၵၼ်တႄႉယဝ်ႉႁႃႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈတေပႆႇၽွမ်ႉၵၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းလူတ်းလူင်း လွင်ႈ ၸင်းပႅင်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးပၢင်တိုၵ်းပၢင်ယိုဝ်းၵေႃႈ ၼႂ်းလွင်ႈၸင်းပႅင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေလူတ်းလူင်း။ ဢၼ်ဝႃႈ ထၢင်ႇထိူမ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၵဝ်ႇၵူၼ်းမႂ်ႇဝႃႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေလူတ်းလူင်း။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းလူင်ႁဝ်းၵူႈၽၢႆႇၵေႃႈ တေႁူႉယဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵူႈပွၵ်ႈပူၼ်ႉမႃး ႁဵတ်းဝူဝ်းၵႂၢႆးတေႃႇၵၼ်ႁႂ်ႈလႄႈ ၼႃႇ သၢင်ႈတီႈၼႃႈယူႇ တိၵ်းတိၵ်း တေဢမ်ႇပဵၼ်ယဝ်ႉ။ ၵူႈပွၵ်ႈပူၼ်ႉမႃးတႄႉ ႁဝ်းတႆးၼင်ႇၵၼ်ၽိတ်းၵၼ်ၵေႃႈ မီးၽႂ်မႃးၶီႇမေႃႇတီႈလိၼ်ႁဝ်း၊ ႁဝ်းတႆးၼင်ႇၵၼ်ၽိတ်းၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈပၢႆႈၵႂႃႇမိူင်းလႂ် မိူၼ်တင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၢႆးလင်မႃးၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတႆးၵၼ်ၽိတ်းၵၼ်ၼႆ တီႈလိၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်၊ ၵေႃႈမႅၼ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵုမ်းၵမ်။ သဵၼ်ႈတၢင်းၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းထၢင်ႇႁၢင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ လွင်ႈၵူၼ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈ ဢၼ်တႆးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၽိတ်းၵၼ် ၶိမ်ၵၼ် ဢဝ်မႃႇၼႃႉ လေႃးၽႃႉႁဵတ်းႁူဝ် ၼေႃႈ ဢဝ်တၢင်းၵူဝ် တၢင်ႇမူႇတၢင်ႇၸုမ်းသေ ထူဝ်ႈၼႃႈၼၼ်ႉတႄႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းသုမ်းႁၼ် ၸႅင်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႅင်း ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 2-3 ပီၼေႃႈ ဢၼ်တီႈပူၼ်ႉမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ် တႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၵူၼ်းလူင်တႆးႁဝ်း လူင်းပိုၼ်ႉတီႈသေ ၺႃးၵၼ်ၼႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇလႄႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇၽွင်ႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၶၢဝ်ႇၵေႃႈမီး။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇၶူဝ်းၶဵဝ် ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇၶူဝ်းလၢႆးၼေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၼႆႉ လွင်ႈတႅမ်ႈဝႃႈတင်းၵၼ် ၼႂ်းသူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေဢမ်ႇလႆႈႁၼ်ယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်းၼႆႉ တင်းသွင်ၽၢႆႇၼႆႉ ထုၵ်ႇႁႄႉႁၢမ်ႈၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးၵူၼ်းသိုၵ်းၼႆႉ ပေႃး ပိူၼ်ႈ မၼ်းတေတေႃႇသူႈမၼ်းၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပွႆႇၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇယူႇဝႆႉ။ ၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းမီးယူႇသွင်လွင်ႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼိုင်ႈၼႆႉ ၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇၼႆႉ လဵင်ႉတပ်ႉသိုၵ်း ၼႆႉၼေႃႈ ၸုမ်းမီးၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢႆလၢႆၸုမ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁူမ်ႇလူမ်ႈၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇယူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ႁူမ်ႇလူမ်ႈၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇၼႆႉ မီးငိုၼ်း 1 လိူၼ်ၼႆႉ ၶဝ်တေပၼ်လႆႈၵႃႈၼႆႉၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ၸင်ႇၵႆႉႁူမ်ႇလူမ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ၽႂ်တေၵႂႃႇ ၽႂ်တေမိူဝ်းႁဵတ်းႁၢႆႉတီႈၶဝ်လႃႇၼႆႉ ဢၼ်တေႁဵတ်းလႆႈၼၼ်ႉ မီးသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူၺ်း။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ တီႈမၼ်းၵႂႃႇငႅပ်ႈၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇ တီႈၼၼ်ႈတီႈၼႆႈဝႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈဢၢင်ႈၵူၺ်း။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၵႂႃႇငႅပ်ႈၵႅင်ႉၶေႃးသဵၼ်ႇတိူဝ်ႇယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်သူင်ႇမၼ်းၶႄႇၼႃႇ။ ဢဝ်သူင်ႇမၼ်းၶႄႇ ၵမ်းၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉတေလႆႈသွင်တၢင်း တႄႉတႄႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တေမီးၸုမ်းလႂ်ၽဵဝ်ႈလႃႇၼႆ ဢမ်ႇမီးၸုမ်းလႂ်ၽဵဝ်ႈယဝ်ႉ။ ယႃႈမဝ်းၵမ်ၼၼ်ႉ ပေႃးၽဵဝ်ႈတႄႉ မၼ်းၽဵဝ်ႈမွၵ်ႈၸဝ်ႈယႃႈ ၵိၼ်ၸွမ်းႁႆႈၸွမ်းသူၼ်ၼၼ်ႉ ၸွမ်းႁိူၼ်းၸွမ်းယေးၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေၽဵဝ်ႈ ဢဝ်လွင်ႈတၢင်းလူဝ်ႇလႆႈၽဵဝ်ႈယႃႈသေ လူဝ်ႇလႆႈၵဵပ်းသိုၵ်းၼႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းၵၼ်ၼမ်ယူႇ။ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းတႃႇလႆႈၵူၼ်းၶဝ်ႈမႃးႁၢပ်ႇၵၢၼ် ၵေႃႈဢဝ်ယႃႈပူဝ်ႉသႂ်ႇပၼ်ၵေႃႈ တေမီးယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးၵႂႃႇၽဵဝ်ႈ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်မၼ်း ဢၼ်မီးထူင်ငိုၼ်းယႂ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ တေဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼေႃႈ။ ၼႂ်းတႆးၶႃႈ ၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၽဵဝ်ႈၼေႃႈ၊ တၢင်ႇၸုမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၽဵဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶဝ်ၽဵဝ်ႈဝႆႉမႃး ၸူးတူဝ်ၵူႈပီၵူႈလိူၼ် ဝၼ်းၽဵဝ်ႈယႃႈမဝ်းၵမ်ဝႃႈ ၶဝ်ၽဵဝ်ႈမႃးၸူးၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းမီးၵႃႈမီးၶၼ်မႃးတႄႉတႄႉၼႃႇ။ ပွင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းယၢမ်းဢၼ်ႁဝ်းတႆးႁဝ်းဢမ်ႇတိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းလီတႄႉတႄႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တႆးႁဝ်းဢမ်ႇတိုၵ်းၵၼ်ၼႂ်းႁႅင်းလႄႈ တီႈလိၼ်တီႈႁႆႈတီႈၼႃးၼႆႉ ပႆႇမီးၵႃႈမီးၶၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးလႃႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းပႆႇၼႄၽၢင်ႁၢင်ႈဝႃႈ တႆးႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်တႄႉယဝ်ႉ မၼ်းၸွမ်းသိုပ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉ မၼ်းၸွမ်းၶႂ်ႈႁွႆးတိၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉၼႆ မၼ်းပႆႇပဵၼ်မွၵ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶဝ်ႈႁႃၵၼ်ၼေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇသၢင်ႈလွင်ႈမိုတ်ႈၵိုဝ်းၸမ်ၸႂ်ၵၼ်ၼႆ မၼ်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၼႂ်း မီးဢႃႈ၊ လွင်ႈဝႃႈတေသဵၼ်ႈၼႄၵၼ်ၼႆႉ မီးဢႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းလူးၼႃႇ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်ၸႂ်ၶူဝ်းၶဵဝ် လႃႇၶူဝ်းလၢႆး၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၸႂ်ၶူဝ်းလၢႆး လႃႇၶူဝ်းၶဵဝ် လႃႇၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈတႃႇၼႆႉ မၼ်းၼမ်ႁႅင်းၼႃႇ ၼႃႇ၊ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းလူတ်းလူင်းၵႂႃႇတႄႉတႄႉၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမီးၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်လၢတ်ႈၼိူဝ်သူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးဝႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉပဵၼ်ၼႆ ၵူၼ်းၸုမ်းၼႆႉပဵၼ်ၼၼ်ၼႃႇ ၵေႃႈဢမ်ႇမီးဢႃႈၼေႃႈ၊ လူတ်းလူင်းၵႂႃႇတႄႉတႄႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်တိုဝ်ႉတၢင်း ၼႅဝ်းတၢင်းတီႈလီ တွၼ်ႈတႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈယူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ မိူၼ်ႁၢင်ႈၸမ်ၸႂ်ၵၼ်မႃးၼႆၼႆႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေတူတ်းႁႂ်ႈမႃးၸႂ်လီၵူၺ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေပဵၼ်မႃးလွင်ႈတႄႉယူႇႁိုဝ် ဝႃႈၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်တၢင်းမုင်ႈမွင်းၶွင်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတႆးႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ် တပ်ႉသိုၵ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆ လွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈတၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေၸွမ်းမႃးထႅင်ႈ။